Ka ʻakapēʻea mātou e kite ai ē kua raveʻia te rangaʻanga nā roto i te mataara tau e te meitaki? Ka tāʻangaʻanga mātou i teia au mataara. Ko te mataara mua, ka ʻākarakaraʻia te au porokarāmu e tētaʻi kōpapa taʻunga taka kē. E ko te porokarāmu auraka te reira e ʻākaraʻanga mārikonga kore. Kia ʻaiteite rā ki te au porokarāmu e tāʻangaʻangaʻia nei e te au ʻenua i tai mai. Ko te rua, e au ture iti tētaʻi e pērā te au tūranga te ka tāʻangaʻangaʻia, e ʻakakena i te au kamupani ranga. Kia rave ua i te ʻangaʻanga tei ʻakatikaʻia rātou kia rave. Ko te toru, ka mākitoro mārie mātou, e ka tomo ki roto i te ārai i tētaʻi au ʻangaʻanga tau kore. Nā roto i te tāʻangaʻangaʻanga i tētaʻi au ʻakavā tūtaka, te ka noʻo ki runga i te au paʻī ranga. E mā te pati i tētaʻi rīpōtiʻanga tau mei kō mai i te kamupani ranga.